ကဲ, ပဝဲဒုး ပဟဲတုၤလၢကျဲတကုာ်လံ, ပလဲၤငါဖးကီၢ်လၢန့ၣ် ကၠီကၠူကၠံကၠါ, ကျဲအဝဲအံၤ ဖိစၢ်ယါအိၣ်လီၢ်စဲးဖိ, ဖိစၢ်ယါအိၣ်လီၢ်, ပဟဲတုၤကျဲတကုာ်လံနၤဧၢ, ပဒုး, အန့ၣ်တၢ်လံနၤ, ယတၢ်နီတမံၤလၢၤဘၣ်, ပဟဲစဲးကဲးသၢခိၣ်, ဒီးပလဲၤလီၤ, ဝဲပကလဲၤလီၤ, ကွၢ်နီၢ်စဲးကဲးလီၤ, လဲၤတချုးဒီး အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ပကလဲၤတကိးနီၤ. ပဟဲလီၤတုၤလၢဘုသီခိၣ်, ပဟဲဟးဘုသီခိၣ်မး, ဘုသီခိၣ်န့ၣ် အဝဲတူၢ်လိာ်သးဝဲတရၢၢ်မး. စးဝဲလဲၤသ့ၣ်. กล้องอยู่ด้วย กล้องอยู่ด้วย ကဲ. တုၤလၢဘုသီခိၣ်. ဘုသီခိၣ်န့ၣ် တၢ်လၢဘုသီခိၣ်န့ၣ် တနံၣ်တဘျီ, ဘုသီခိၣ် ဝဲကိးလၢဘုပျၢၤပလၢဝဲတီၢ်ဘုသီခိၣ်တန့ၣ်မး, တၢ်ပၢ်, แต่ก็ว่าดูมา ร้านนี้ ပဖိနၢ်ဖိထါန့ၣ် လၢဂၤလဲၤတၢ်, တခါ ဖိနၢ်ဖိထါပျၢ်, ယိၤ, ယိၤနီၤ တၢ်ကျၢၤ. ယိၤနီၤ တၢ်ကျၢၤ, တၢ်ကျၢၤ, အိၣ်ဆူၣ်လၢစဲး တၢ်ကျၢၤ. အိၣ်ဆူၣ် လၢစဲး တၢ်ကျၢၤ, တၢ်ကျၢၤ အမ့ၢ် တၢ်ကျၢၤ အမ့ၢ် ဘုသီခိၣ်နီၤ. အဝဲကဲတၢ်လီၤဝဲကဲက့ၤ နီၤ, အိၣ်ဆူၣ်လၢစဲးမ့ၢ်ပှၤ, สวัสดีครับ ယိၤ ယိၤ ဆါ ဆါန့ၣ် ဆါ, လေကော ယိၤ ယိၤ ပျဲလူၤမး ယိၤ, ပျဲလူၤမး အိၣ်န့ၣ်ဒ်ယဲၢ်ဒိးက့ၤ အိၣ်န့ၣ်ဒ်ယဲၢ်ဒိးက့ၤအ့ၣ်ကကွံ, အိၣ်န့ၣ်ဒ်ယဲၢ်ဒိးက့ၤယီၢ်ကီယီၢ်ဂၤ, ယိၤခါခွါယုၢ်ဂၤကမါ, ဟီၣ်အီၤန့ၣ်ဒ်ဂၤနီၤ, အန့ၣ်, ဒီးမုၢ်နီၤ အကဲဒ်လဲၣ်ကီနီၤ, ပထီၣ်လၢ ဖုထါ ပမၤအမုၢ်နီၤ. ဟဲဘုသီခိၣ်လၢပဝဲသၣ်လီၤဝါသဝီ, ယိၤကီၢ်ပူၤ, ကၠနဘူရံၤတၢ်ပၢမး, လၢအံၤတၢ်ခါဝဲဝဲဘၣ်ပၢ, ပကဘၣ်ပၢဘုသီခိၣ်မးတခါ, လၢန့ၣ်, ပကမျၢၢ်ဆ့ကၤသူသူန့ၣ်. ครับ จากตัวไปนะครับ รวมเชิญทุกท่านนะครับ โทรศัพท์ครับผม ยังไม่พลาดฮะ โอเค ตาแรกตาแกลกมาตาแกลก อ๋อ ดูตาก็วิกิก่อน คุณท่านนายก ตีเรา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ท่านลำดับต่อไป ก่อนที่เราจะได้ฟาด ဝၤကစးထီၣ်အတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤလီၤ, ဆိလၢ, ဆိစးထီၣ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤလီၤ, ပကထံၣ်ဘၣ်ဖံဆါ, ဖံဆါကလဲၤဆီဂ့ၤ. เฮ้ย ถอดรองเท้าด้วย ไอ้สอง ครับผม ไอ้สาม ถอดรองเท้าด้วยครับ โทรศัพท์ใครนี่ ครับผม ครับผม กับผมเนี่ย ไปขโมยใครมา ฮะ ขโมยใคร ว่าอย่างนั้นนะ เออ ท่านจะครบอีก เอาละ เอาละ นี่แหละนะ ท่านปลัดจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อดีตท่านเป็นนายอำเภอสังขละบุรีนะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ เออ นะ เห็นไหม แต่ละครั้งท่านก็มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะฮะ จริงๆแล้วงานนี้นะฮะ ทุกท่าน ได้ปลีกตัวมางานนี้โดยเฉพาะ เพราะว่าในวันนี้เป็นวันที่สำคัญกัน เพราะว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ที่ทางหน่วยงานที่ต้องไปร่วมนะครับนะ ท่านเองนะเสียสละเวลาที่มางานนี้ ขอขอบคุณนะครับ ท่านปลัดจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ที่ได้มอบรางวัลให้กับคณะ ดูตรงนั้น ယပၢ်, ယပၢ်. ดูเอาละ ดูเอาละ เออ แล้วจะไง เดี๋ยวละปาก็แต่งตัวละ เลิกขายเบอร์ โอ้ เพลาดี แกเดี๋ยวจะล่าเวลาแล้ว နုၢ်, ပၢ်ဒိပၢ်, ဘုတထီ, ဘုလၢစိခံ, ဘုလၢခိၣ်ခံ, ဘုလၢစိခံ, ဘုလၢခိၣ်ခံ, အထံဂၤဆူအလါဂၤခိၣ်, နီဘျီဒီး, ဘုတထီ, ဘုတထီ, ဘုလၢ, ဘုလၢလီၤဆဲ, ဘုလၢဆဲခွဲး, ဘုလၢဆဲဖျိ, ဘုလၢ ဖဲဘုလၢအဂၤ ကထါအိၣ်ကွၢ်လၢ ခ့မုၢ်ဖးဒိၣ် ဘုတထီ, ဘုတထီ, ကဲ, မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ အဂၤလီၤ, ဘုပပရၢတၢ်ကိး ဖံးပယီၤတဲဘုလၢ်လၢ်, တၢ် နမုၢ်နံၤကၢၢ်ဒုးကဲလီၤ, တၢ် ယပၢ်ကထါယဖီလာ် ကထါယဖီန့ၣ်လီၤ, အပူၤ ကထါကထါ ဖံးပယီၤတဲဘုလၢ်လၢ် သၢထံကဲ, မၤနီၢ်ထုဒီးမဲ သၢထံ. ဘုကထါ, လၢစိခံ, အထံနံၤယါ အသးနံၤလၢ အထံဂၤဆူ အလါဂၤခိၣ် ကထါအိၣ်ကွၢ်လၢ. ဒီးခံဘီတဝါန့ၣ် ဘၣ်ကဲထီၣ်သၢဘီတဝါ. ကဲ သၢဘျီ တဘျီဟဲလံ. တဘျီဟဲလံ. ပှၤပၢၤဘုသီခိၣ်မးတၢ်ခဲ အံၤ, ဘုလၢလီၤခီ ဘုလၢလီၤဆဲ ဘုလၢဆဲခွဲး ဘုလၢဆဲဖျိ ဘုလၢဆဲဖျိ ဘုလၢဆဲခွဲး ဘုလၢဂၤ အီၤလံ အီၤကထါအိၣ်ခိးလၢ ဒုးပိာ်ဖးဒိၣ်ဒီး ဘုတထီ အီၤဆါတမူနုၤ အထူနမူနုၤ ကစၢ်မး. ဘုတ ထီ ယသိၣ်ဒီးအမိၢ် အပၢ် ဝဲဒၣ်န့ၣ် ကဲ အယဘၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ခမလၢ မၤ အဲၣ်ဃူ, မၤအဲၣ်ဃူ, မၤ အဲၣ်ဃူ, ဒၣ်လဲၣ်ခါယိာ်. ဝဲ, တံၤလၢ. ယ့ ဝီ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 . ဝီဝီဝီ, ယ့. ဝဲ, တိၢ်မုၢ် တိၢ်မုၢ်, ဒဲးကၠူ ဒဲးကၠူ. ဝဲ, မၤ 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 မၤ. ဝဲ, လီၤလၢနဝဲၢ်လံ, ဝဲ. အံၤလီၤနုာ် ဖုကမျီၢ်, အံၤလီၤနုာ်ကမျီၢ်ကၢ်, အံၤလီၤနုာ်, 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 သဝီဒီး သဝီဒီး, ဝဲန့ၣ်ဟဲပၢၤတဂၤလီၤ. ဖုကမျီၢ်, ဖုကမျီၢ်. ပျိ, ပျိ. တံၤလၢ. ตีเลย เข้ามาเลย สามลา ครับ หมดแล้วครับ အိ, ဒဲးကၠူ ဒဲးကၠူ ဒဲးကၠူ. โอเคครับผม อันนี้คือพิธีนะ เป็นพิธีสามรอบนะครับ สามรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูเพลงจะแบ่งข้างนะครับ ทีนี้ครูเพลงจะแบ่งข้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเวลา ครับ หมดแล้ว เว ลาครูเพลงจะต้องเตรียมเพลงนะฮะ ว่าฝ่ายชายจะร้องอย่างไร ฝ่ายหญิงจะร้องยังไงนะฮะ เรานะครับ ร่วมกันทุกคนนะฮะ ที่จะมาฟาดข้าว ใครที่มาฟาดข้าวในวันนี้นะฮะ ทุกคนเลย เด็กก็ดี ผู้ใหญ่ก็ดี ใครได้ฟาดข้าวในวันนี้นะ กลับไปแล้วประสบผลสำเร็จทุกเรื่อง เอาจริงๆเลย ฟาดรอบเดียวก็ได้ ได้ผลประโยชน์เลยนะ ใครมาฟาด เพราะว่าเราตั้งใจมาจากบ้าน กว่าจะมาถึงที่นี่ไม่ใช่ง่าย เพราะว่าถนนหนทางนี่นะ ไม่ใช่ใกล้เลย แต่เรามาที่นี่ ขอให้ได้ฟาดข้าวสักกำหนึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้ว จริงๆ กลับไปถูกหวย ใครถูกหวยปีหน้ามาสนับสนุนใหม่ เย้ จริงๆเลยนะ ไอ้เนี่ยนะ ทุกคนนะได้มีโอกาสมาฟาดข้าวพร้อมๆกัน ตอนนี้ครูเพลงจะแบ่งข้าง ขอพัก 5 นาที ตอนนี้เรารีแลกซ์กันก่อนนะครับนะ ပှၤတီၢ်ပူၤသီၣ်ကိၢ်, ဘုအံၤ ဘုလဲၤလဲၤလၢမ့ၢ်. မၤမၤယဲ. မၤမၤယဲ, မၤမၤယဲ. ဒုးဒဲး ဒုးဒဲး မၤမၤ. ကွၢ်ကၢ, ကွၢ်ကၢဝဲ. ကဲလဲၣ်အိၣ် ယဝဲ ယဝဲ ယကၢန့ၣ် ဒိနကၢ ဒိ ပူၤသးနူ ပူၤသးနူ ကဲ ပၢ် ယကိးကွံာ်နၤဒ်ယဝဲ တၢ်ကိးဆါသဲး လၢမၤက မံၤဒ် ပၢ်မၤ တ့တပူၤန့ၣ်. ဘၣ်ယၤ ဘၣ်တၢ်ဝဲတီတခါလၢ ဝဲတဲဘၣ်လံဘၣ်လံ ကနၢ်ပၢ်ထီၣ်န့ၣ်. အဝဲ ဘု အိၣ်ဒံးတပူၤဒံးလၢဝဲ ကဲကီးဝဲတီၢ် ခဲကၢန့ၣ် ဘုအိၣ်တပူၤဒံးဝဲတီၢ်ဖဲန့ၣ် ပှၤလၢတၢ်ဖံးတၢ်မၤန့ၣ် ပှၤ မၤတီၢ်န့ၣ် ဒ် အပူၤတၢ်ထံၣ်တီၢ်ဝဲလၢ ပှၤပူၤတၢ်ရဲၣ်ပဲၤလဲၤကူၣ်တၢ်ယၤ ပူၤတၢ်ရဲၣ် ပူၤတၢ်ပဲၤလဲၤကူၣ်ဒံး ပူၤန့ၣ်ပူၤလၢၤဘၣ် သီၣ်ကိၢ်မး ကဲကၢန့ၣ် ပှၤကဘၣ်တီၢ်ခဲလၢာ်လီၤမး အဝဲသ့ၣ်လိာ်ကွဲဂၤဝါ အဝဲသ့ၣ်ဂၤဝါမး ဂၤဝါ ကဲဒၢလၢ ဒၢလၢ แล้วไปกันไปบ่อยๆ เว้ย นี่ก็ นี่ไปหาที่ไหน เอ้า ทำไมเนี่ยใส่ไม่ได้ ยังไง เป็นลีลา โอเค โอเค มีกำลังใจจับไว้ แล้วก็คือตา ครั้งที่สองนะ ครั้งที่สอง เชิญครับ นะ เอาไว้ว่า ขอบคุณครับ อบต. ได้เอาฟางมาวางให้พ่อแม่พี่น้อง ไอ้เนี่ยมันคงเก็บไว้ ติดตัวมา ไอ้ประมาณหน่อย เพราะว่าไอ้มันจะต้องแบกไม้ ไม่มีที่ตะปอได้เลยแลบเรา สาตาปะโกตะปอได้เลยแลบ แล้วก็ขอบคุณ အဝဲကဲ ဖံးတံကီ ဖံးတံကီ အမၤစူၤခဲလၢာ်ကိးဂၤဒဲး ဂ့ၤတိၢ်မး မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ခီဖျိပပှၤလၢလၢသးလီၤဝဲအီၤန့ၣ် ကိးဂၤဒဲး ဒီးပှၤယုၢ်ကွံာ်ဒၣ်ဝဲ အီၣ်ဝဲကၢၢ် အီၣ်ဝဲကၢၢ်န့ၣ် မၤအီၤကမၣ်ကမၣ်ဒီးပှၤယုၢ်ကွံာ် ဖျိဂၤလီၤဝဲဒၣ်သးသူမုၢ်ကိးမ့ၢ်န့ၣ်ဒီး ယလၢဂၤဆူတိၤ ယဲတနံၤမၤဝဲဒိၣ်ဂ့ၤလီၤသး ဖံးတံကီ ဖံးတံကီဒၣ် အဝဲတဲဒၣ် အဝဲကဲ ကီၢ်စၢဖှိၣ်လိၤလိၤ ပှၤလိၤလိၤန့ၣ် အဝဲကွၢ်ဒၣ်ဒီဒူၣ်န့ၣ် น้ำหนักเยอะอาจจะนิ่งก็ได้ เออ นะ น้ำหนักยิ่งเยอะยิ่งนิ่ง เนี่ยนะ เพราะว่าเราชั่งหมูเนี่ย เราชั่งแบบยิ่งหนักก็ยิ่งนิ่งไง ใช่เปล่า ถ้ามันไม่ถึงกิโลเนี่ย มันจะแกว่ง เออ เวลา นาที ดูด้วยครับ นะ คณะกรรมการดูด้วย ใจเย็น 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 ก็เอาตังค์ไปเพิ่มอ่ะ ลองดูให้ดี นะ ตังค์ไปเพิ่มนะ มา บอกเลย เทรนเนอร์มาบอกได้ เทรนเนอร์เคยเดินยังไงมาบอกได้ ไปเลยลูก ไปเลย ไปเลย ขวา ซ้ายขวา ยังไงก็ได้ เทรนเนอร์เชิญ โอเค ยังไม่ได้ก้าวเลย ไปแล้ว มา โอเค มาเลย อ้าว ขอประชาสัมพันธ์นะ ค่ำคืนนี้เรามาเจอกันที่สละวะ วันที่ 23 เราเจอกันที่เบียร์คาร์ดี้ ผมประชาสัมพันธ์ให้เลยครับ นะ วันที่ 23 เจอกันที่เบียร์คาร์ดี้ ถ้ามีโอกาสวันที่ 15 เจอกันที่ทะเล นะ ที่ตี้มน นะ ก็จัดประเพณีอย่างนี้เหมือนกัน นะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมของพี่น้องชาติพันธุ์ของเรานะครับ ให้คงอยู่คู่กับวิถีชีวิตตลอดไป นะ จะพัฒนาอย่างไรก็ได้ วิวัฒนาการโลกาภิวัตน์จะไปยังไงก็ได้ แต่วิถีชีวิตหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือ ตอข้าว นะ ขอให้เรามีตอข้าว เราจะอยู่ในโลกนี้ได้ แต่ตราบใดถ้าเราไม่มีตอข้าว เราจะทุกข์ นะ เราจะทุกข์เพราะอะไร ถ้าเราไม่มีตอข้าว เราจะต้องไปซื้อข้าวในทุน นะ ดังนั้นถ้าเรามีตอข้าวของเราเอง เราไม่ต้องไปซื้อข้าวในทุน ดังนั้นเราจะต้องอนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้ เขาจะมาบอกว่า เอ้ย ทำเงินเรื่องเศรษฐกิจ เอาข้าว เอาเงินไป ซื้อข้าว แต่รู้ไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยมีเงินแต่ไม่มีข้าวขายเนี่ย เขาจะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ จงสำนึกว่าข้าวที่จะอยู่กับเราได้จะต้องทำยังไง เราอยู่กับป่าทำยังไงเราจะรักษาป่า เราจะต้องหาวิธีคิดพัฒนาร่วมกับภาครัฐ นะ ให้ไปด้วยกันได้นะครับ อันนี้ก็ทุกคนนะ ได้ให้ข้อคิดถึงกันและกันนะ ไม่ใช่ว่ารัฐจะไปทางเดียวมันก็ไม่ได้ ประชาชนจะไปทางเดียวก็ไม่ได้ รัฐประชาชนนะ จะต้องไปด้วยกันอย่างมีความสุข นั่นแหละคือสันติภาพในสังคม โอเคนะ อันนี้ก็แค่นี้ครับ เอ้า ไหนหมดแล้ว มาที่ต่อ ต่ออีกเนี่ย เออ มันยังไม่พอเลย มาเลยครับ เชิญ เชิญพี่น้องครับ นะ มา มา เชิญต่อได้เลย เชิญต่อได้เลย ถ้าเราไม่ได้เล่นทีมที่สองเนี่ย ทำยังไง นะ เชิญหน่อย เชิญหน่อย เชิญครับ เชิญครับ เออ มาเลย มา มา ต่อเลยครับ ต่อเลย มา มาเลย นะ လံ လံ လံလီၤ လံပျဲၢ် ဘျီကူဒၢ လံပျဲၢ် တတလဲ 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 เล่นยังไงให้ปลอดภัยนะ เล่นยังไงให้ปลอดภัย เล่นยังไงก็ได้ให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ของเล่นนะ ของเล่นเราต้องเล่นให้ปลอดภัย โอเค ใจเย็นใจเย็นนะ เออ ก็เซฟตี้ เซฟตี้ เซฟตี้นะ ตั้งไง ขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเอารางวัล นะ เออ ไม่ได้นะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เชิญ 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 ระวัง ระวังนะ ระวัง ระวังนะ ระวังจุดนะครับ นี่แหละที่เรายังให้เด็กเล่นก็เพราะว่าเราอยากให้คนที่มีความสามารถนะ มีความสูงหน่อยนะครับ ได้เล่นนะครับ เชิญครับ คนต่อไป တၢ်တဂၤအံၤဒုး ယကနၣ်လဲၤတကုဟဲက့ၤလီၤ, ဒီးတဲလီၤ, ဂၤဂၤဖံးလီၤတဲာ်ဂၤဝံၤဘၣ်ဖံးတုၤအီၤအံၤ လၢန့ၣ်က့ၤတမၢလၢ်, เพื่อไปรับรางวัลนะครับ ต้องโยก ต้องแกว่งนะ ต้องมีวิธีการ ถ้าเราไม่แกว่งโดดเพียวๆ ไม่ได้ เพราะว่าเราเล็กอ่ะ คน เว้ย ใจเย็น ใจเย็น ก็คือได้เกิน 180 เซนติเมตร นะครับ ดังนั้นเราได้ปรับไปแล้วก็ประมาณนี้นะ ใครที่มีความสามารถก็สามารถโดดขึ้นไปได้ จะต้องแกว่งนะฮะ นี่เราก็จะติดตามดูนะ ทำยังไง แนะนำได้นะ วิธีการแนะนำได้ อยู่ที่ว่าเพื่อนจะทำได้หรือเปล่านี่ไม่รู้ นะฮะ เชิญครับ ကဘၣ် ဖံးထီၣ်ဖီၣ်ဒီး လၢပှၤန့ၣ် က့ၤအိၣ်လၢပှၤန့ၣ်, ပှၤဘျီလၢက့ၤလွံၢ်ဘိ, ကိၣ်လီၤက့ၤန့ၣ် အမဲာ်ကဖဲလဲၣ်ကဒီး အမဲာ်ဘၣ်ဖဲကမၤန့ၢ်ဘၣ်ဒီးန့ၣ်, အကဲယဲၢ်န့ၣ်, အဖီလၢဘၣ်ဆိမးဒီး, အဖီလၢဘၣ်ဆိမး, ကလဲၤယီၢ်ဝံၤလံ, ယီၢ်ခံဘိလီၤန့ၣ်, ပှၤဝဲနီၢ်ယီၢ်န့ၢ်ယဲၢ်ဘိညါ ကယီၢ်န့ၢ်ခံဘိကရ့ကွံာ်သး, ကွၢ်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 ဝဲ ပုၢ်ဝဲတန့ၢ်ဘၣ်, ဟဲဒီးလၢသီတဂၤ ကွၢ်ကွၢ်ကွၢ်, အဝဲစးထီၣ်လၢသီတဝီ ဒ်သိးလီၤတဲာ်ဒ်သိး, လီၤတဲာ်, လီၤတဲာ်, အမါ အမါ, မၤလူၤသီၣ်ဟဲ မၤလူၤသီၣ်, အဝဲတမၤလၢၤဘၣ်, ယဲဒၣ်တဘၣ် ရ့ကွံာ်တၢ်, ထီၣ်လၢသီ ထီၣ်လၢသီ ရ့ကွံာ်တၢ်, တၢ်တဂၤဒုးပှၤတပံဘၣ် ကလဲၤတဂၤ မ့ၢ်ကမၤသးကဲလၢကွၢ်န့ၣ်, တၢ်ပျံၤအါလီၤကစဲးဖိမၤသ့, တၢ်ခါအံၤ မ့ၢ်ဂၤဘၣ်ကီအံၤလီၤ, ဂၤဘၣ်ဖးကီန့ၣ်, တၢ်ကတၢၢ်လၢ ရ့ကွံာ်လံဝဲ, ဂၤဝဲတန့ၢ်, ကဲ ဟဲလၢသီဂၤ, ဟဲလၢသီတဂၤလံ, อย่าถ่ายวิดีโอนะ အီလီၤနုာ်, အီလီၤနုာ်. ယကလဲၤထီၣ်နၤ ถ่ายวิดีโอ ဒ်မၤ ပ့ၢ်အပမၤပဝဲဒ်. တၢ်ဝဲ, န့ၣ် ကဲ, လၢသီ ไอ้มีน้องไม่รู้ ไม่รู้ တမံၤ, လၢသီတမံၤ, တၢ်ထီၣ်တၢ်ခါအံၤဒီး ထီၣ်ဘၣ်ကီယဲၢ်တမံၤ, အဝဲဒ်သီဖိန့ၣ်ကွၢ်, အဝဲပကါ လၢဒၣ်ဘၣ်အိၣ် လၢ ဖီခိၣ်လီၤလၢပလၢ်တန့ၢ်လၢၤဘၣ်, အိၣ်လၢပလၢ်တန့ၢ်ဘၣ်ဒီး တၢ်ခါဒီးကီတပှၢ်တပှၢ် ပှၤဘၣ်ပျံၤတဘိ ကမိၣ်အဝၣ်ဂၤ ပှၤအံၤ เอาแบบง่ายๆ อาจารย์ โอเค อาจารย์บอกว่าครั้งที่สองเลย ยกสอง ยกครั้งที่สองเลยนะ เดี๋ยวมาโอนตามผมก่อน โอเค ฟังนะ ฟังก่อน มีคนละเจ้านะ เป็นไงล่ะ มา ถาม มาจับไปโซ่ มาจับไปโซ่ เฮ้ย เพื่อนมันมาแล้ว အဝဲမၤဘၣ်ခွါအံၤလီၤ. တၢ်ခါ တၢ်ခါန့ၣ် လဲၤလံ. လဲၤလံ, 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 လဲၤလံ. လဲၤ လံ. လီၤလၢပလၢ်တန့ၢ်လၢၤဘၣ်မး, ဘၣ်အိၣ်တၢ်ဖီခိၣ်လၢန့ၣ်ဧါ. เขาตัวนะ เขาตัวนะ န့ၢ်လၢၤဘၣ်. เขาตัว เขาตัวนะ ดูสิ ได้แล้วสองอย่างไง ได้แล้วสองอย่าง ถ้าไม่ได้สิ่งก็ได้ ตามนี้อ่ะ ตามนี้ มวยปล้ำ เรียกมวยปล้ำศึกโลกไปลงที่ได้ที่ มวยปล้ำศึกโลกไปลงที่ได้ที่ ဘျးကၣ်နၤ เสมอกัน တဘၣ်ဝဲကၢ်အီၤ. เสมอกัน ဘၣ်ဝဲကၢ်အီၤ ဘျးကၣ်နၤ မ့ၢ်ဝဲကၢ်အီၤ ယုၢ်ဝဲကၢ်အီၤ လံၣ်လဲၣ်. เอาคู่ไปด้วย เอาคู่ไปด้วยนะ เฮ้ย เจอรี่ โอเค ไม่ได้นะ เอาใคร เอาลูกเสือ เอาไป เอาไป เอา ไหนว่าแล้วลูกเสือ คนต่อไป ลูกเสือย้อนเหรอ เอาออกมาแล้ว ဘီၣ်စးထီၣ်ဒံးဘၣ် ပက့ၤဒံး, မ့ၢ်တလဲၤဝဲနၤသံဒံးဘၣ် ဘိၣ်ကရံၣ်က့ၤဒံး. အပျိမ့ၢ် ဝဲကရံၣ်လၢသူၣ် ဘဲလီၤ ကွၢ်နီၤ. ကွၢ်နီၤ ဝဲဟဲနၤဒၣ်ညါလၢ ပသူဝဲလၢတၢ်လိာ်ကွဲ ဟဲဒုးသ့ၣ်ညါ တၢ်လိာ်ကွဲတဘိလီၤဝံၤဘျီဒုး ပှၤကလဲၤ ထီၣ်လၢအကၢၣ်သးတဘိတဘိလီၤ. ဘၣ်ကမၣ် ကလဲၤပူၤဝံၤလံ. ယီၢ်ဒုးဆါ ကခွဲးအီၤ မၤတ့ၢ်ဘၣ်ယီၢ်ဒုးဆါ. တၢ်ကတမ့ၢ်တၢ်ညီဘၣ် ယွၤဟိညါန့ၣ်အဃိ လၢတုၤလၢတၢ်ဖီခိၣ်လိၣ်န့ၣ် ပှ့ၤလီၤတဲနၤ န့ၣ် ဘိၣ်ကရံၣ်က့ၤလံ. ลุ้นก็ได้ ผมลุ้นแล้วก็ยังให้ว่า ပၢ်လဲၤထီၣ်ဝဲပှၤယံၤကံၢ်လံနၤ, ကွၢ်ကွၢ်ဒီး ပှၤမူပၢ်သ့ၣ်ကွၢ်ကွၢ် မ့ၢ်ကန့ၢ်ယၤတၢ်တဂၤ ကွၢ်ကွၢ်. ဘိၣ်ကတုၤလံ, အတၢ်ဘိၣ်ကတုၤလံနၤဧၢ. ကၢ်အတၢ်ဘိၣ်ကတုၤလံနၤဧၢ, ဝံၤအတၢ်ဘိၣ်ကတုၤလံ, ကတုၤလံ, ဘိၣ်ကတုၤလံ, ဘိၣ်ကတုၤလံ, ဝဲကွၢ်ကွၢ် ကစၢ်ဘိၣ်ကတုၤ, တုၤလံ, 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 ဘၣ်တဲယသး. န့ၣ်, န့ၣ်. မ့ၢ်တုၤဖဲန့ၣ် ဘၣ်မၤကလဲၣ်, တဘၣ်ဘၣ် တၢ်ကိၢ်တီၤလိၤန့ၣ် ခးအိၣ်တဘိလီၤဒီး န့ၣ်. ผมก็เนี่ย บ้าอะไรเนี่ย อะไร ဝဲဒၣ် န့ၣ်လံ ပၢ်န့ၣ်လံ အဝဲတဲတန့ၢ်ဘၣ် အဝဲလဲၤလံဒီဒူၣ်န့ၣ် အဝဲတဲလီၤန့ၢ်ဝဲကိၣ် ဝဲဘျီအိၣ်လံဘိ အမ့ၢ်ဘျီဒီးက့ၤတမၢ အဝဲက့ၤတကွၢ်တဲ ဝဲန့ၣ်လံ ဝဲန့ၣ်လံ ဝဲမူမနုၤလဲၣ်အံၤ မူမနုၤလဲၣ် တၢ်ဂၤအံၤ တဲဘၣ်မ့ၢ်မူမနုၤလဲၣ် ယသ့ၣ်ညါဘၣ် ပှၤတၢ်ဘၣ်ထီၣ်ဘၣ်ဃီညါနီၤဒီး ဝဲန့ၣ်အက့ၤတမၢလံ ဝဲန့ၣ် เลิกกันนะ 3 คน 3 คน โอเค ไปต่อ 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 โอเค ไปต่อ ไปต่อครับ เรียบร้อยครับ 3 คนครับ ตามนี้นะครับ อย่าลืมครับ เดี๋ยวเราเป็นย้อนตั้งแต่เราจะเป็นเล็กๆ เล็ก ไปแล้ว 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 ปรบมือเลย ปรบมือ ยังไม่ได้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ปรบมือ หมุน ไปครับ หมุนไปครับ หมุนไปด้วย หมุนกันไปด้วย โอ้โห นิ่งเลย นิ่งเลย လဲၤကိၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ကန့ၢ်တန့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်သၢဂၤန့ၣ် တဂၤခံဂၤ အလီၤကဲပလ့လ့ပလ့လ့ယၤ ထီၣ်ဘၣ်ကွၢ်ယံၤလီၤ ဝဲဒုးထီၣ်တန့ၢ်လၢၤဘၣ် ဘၣ်တၢ်မံၤလၢက့ၤမံၤလၢဒိၣ် တကဲလၢၤဘၣ် အဲၣ်ဒိးလၢထံၣ်တၢ်လၢဝဲထီၣ်န့ၢ် နကယီၤ ယိၤဒိၣ်န့ၣ် နကယီၤယိၤဒိၣ်န့ၣ်နၤ အၢ ယၤဧၢ အဂၤသီၣ်ဟဲကဒုလီၤသံခွါလၢအန့ၣ် တဲဝဲဘၣ်လၢဧါ OK နကယိၤဒိၣ်ယိၤဒိၣ်န့ၣ် နကယၤဒိၣ်န့ၣ်ဒီး နကခီနမၤယၤန့ၣ် အၢ ထွံၣ်နီၣ်သီၣ်ထိၣ် ထွံၣ်နီၣ်အၢ တကဲတီၤပကွၢ်လၢတကဲ အယီၤဒၣ် အယီၤမါဒိၣ် အယီၤမါဒိၣ် ကဲ အယၤဧိၤ အယၤဧိၤ အဝဲဒၣ်ဆိအသုပၢ် အယၤဧိၤ ကဲ တၢ်မဲာ်လဲၣ်လီၤ ဝဲဒၣ်လၢဝဲဒၣ်ယၤ ကဲကဲန့ၣ် အဝဲဒၣ်လၢကဲဒၣ်လၢလီၤ ကဲ မ့ၢ်တၢ်လၢ ကမၤကါလၢ လၢယိယိပှၤဘၣ် ကမၤကါလၢမ့ၢ် ဝဲဒီး โอเค โอเค อย่าให้ปล่อยมือเลย อย่าปล่อยมือ ล้มแล้วต้องผ่านะ ล้มแล้วต้องผ่านะ ก็คือล้มแล้วกดไว้เลยนะ เพื่อไม่ให้ลุกขึ้นต่อนะ นั่นก็คือเป็นยกที่ 1 นะครับ นี่ยกที่ 2 เสร็จครับ ดูมือด้วย ดูมือด้วย สลับมือด้วย เพื่อที่จะแบ่งแรงกัน ပဟဲက့ၤထီၣ်လၢကစၢၢ်ခိၣ် ပလဲၤပှၤ ပလဲၤပှၤမၤဘုသီခိၣ်မနၤဂၤ ထီၣ်ကစၢၢ်ခိၣ်လီၤတလ့ၣ်အိၣ်တနီၤ ဘၣ်တွံၢ်ထီၣ်ကဒါ ကစၢၢ်တၢ်ဘျ့မူခိၣ်စူၤမနၤဂၤ ကစၢၢ်ကစၢၢ်ဖျၢၣ် က့ၤထီၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် စက့ၤလဲၤလဲၤ စက့ၤပှၢ်သံ စက့ၤဃးနၤလဲၤလဲၤ ထီၣ်လီၤတလ့ၣ်လၢန့ၣ် နီၢ်ဂံၢ်အံၤ တၢ်ဖိဆံးတခိၣ် လီၤတလ့ၣ်ခံဝါသဝီဖိသၣ်တဂၤနီၤ တၢ်ဖိသၣ်တဂၤန့ၣ်န့ၣ် ဖိသၣ်တဂၤန့ၣ် ဆၢထၢၣ်ဆီၣ်ယီၢ်ဒ့တဂၤန့ၣ် ဟဲက့ၤထီၣ်ဒီးတခိၣ်ဒီးလံ ထီၣ်ကစၢၢ်အံၤ အတလၤပှၢ်လီၤ အဒ့အအိၣ်တပှၢ် ဟဲက့ၤထီၣ်လံ ဟဲက့ၤထီၣ်လံ ကွၢ်နီၤ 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 ကွၢ် ကွၢ် လၢဘၣ် ไม่ไปใจด้วย ไป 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 ข้างหน้าหน่อย มาลูกกูช่วยกับแป๊บนึง คุณแกมีไง ဝဲသးပှၢ်အိၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ် ဝဲက့ၤထီၣ်ကၢၢ် ထီၣ်ကၢၢ်ပာ်ဝဲရၢၢ် အိၣ်ဒီးဖိဝဲ ไม่ได้ รถนี่พี่ได้รถไทยเลยนะ พี่บอลเขานี่เลย ไอ้นั่นอ่ะ รถพี่เอ็มเขาเลย ကစၢၢ်ခိၣ် ကါမ့ၢ်ကတၢၢ်န့ၣ် ကဘၣ်တွံၢ်စၢၤဝဲ ကါမ့ၢ် ကထီၣ်ဒီးတခိၣ်ဒီးလံ ဟဲက့ၤထီၣ်ဒီးတခိၣ်ဒီးလံ ဝဲကါကီၢ်ဒီးဘၣ်ကိၢ်ဘၣ် ကစၢၢ်ဒီးခိၣ်ဝဲဒၣ် เอาไง ไปดิ ไป เอาไปก็ไป ไป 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 အစကဲဝဲခိၣ်န့ၣ် ဟးဂီၤလံလၢကါန့ၣ် ลูกคนแก่เต็มเลยพี่ ฮะ เป็นหลายคันเลยใช่ป่ะ အဝဲသ့ၣ်အကဲအီၣ်တဖှဲးစ့, စကဲအိၣ်ဒံးတပူၤဒံး, ဟီၣ်ခိၣ်ဖှဲးစ့လဲၣ်အံၤ, လဲၤဘုသီခိၣ်ဟဲက့ၤ, လဲၤဘုသီခိၣ်ဟဲက့ၤထီၣ်ကစၢၢ်, ပဒံၣ်ဆံးဖိဆံးန့ၣ် ကွၢ်ကွၢ်က့ၤ ယဖိခွါလၢန့ၣ်, ပၢ်ပၢ် လဲၤလီၤ က့ၤလီၤယၤ, ကဲ ကပၢ်ယၤ, အိၣ်ဝံၣ်ဟးက့ၤထီၣ်ဒံးလၢန့ၣ် ခံခိၣ်သၢခိၣ်န့ၣ် ကစၢ်သွံၣ်လီၤသးနီၢ်သ့ၣ်, အယၤ, လၢန့ၣ်တခိၣ်ဒီး တၢ်ဒီးဝံၣ်ဖိသၣ်လီၤနီၤဒၣ်န့ၣ်